ኦርቶዶክሳውያን ይንበሩ በሀገሮሙ አጼ ዘርዐ ዳዊት መንክር ለሊቀ ሊቃውንት አባይ ፈነዎ ኀበ ምድረ ካይሮ ጎንደር። በል ጫለ። ጎንደር አብርሂ ብርሃነ ኤስድሮስ ኤርሁ። ጎንደር አብርሂ ብርሃነ ኤስድሮስ ኤርሁ ንጉሥኪ ሊቀ ሊቃውንት እስመ በጽሐ ናሁ። ንጉሥኪ ሊቀ ሊቃውንት እስመ በጽሐ ናሁ። እግዚኦ ስብሐት በጽዮን ወለከ ይትፌኖ ጸሎት በቤተ ጉባኤ። ኦርቶዶክሳውያን ይንበሩ በሀገሮሙ አጼ ዘርዐ ዳዊት መንክር ለሊቀ ሊቃውንት አባይ ፈነዎ ኀበ ምድረ ካይሮ ጎንደር። በል ጫለ። ኦርቶዶክሳውያን ይንበሩ በሀገሮሙ አጼ ዘርዐ ዳዊት መንክር ለሊቀ ሊቃውንት አባይ፣ ለሊቀ ሊቃውንት ማይ፣ ለሊቀ ሊቃውንት ግዮን ፈነዎ ኀበ ምድረ ካይሮ ጎንደር። ኀበ ምድረ ካይሮ ጎንደር። ኢየሩሳሌም ድንግል፣ ኢየሩሳሌም ድንግል ቀጸበቶ በደመና ረቂቅ መንክር፣ በደመና ረቂቅ መንክር ለሊቀ ሊቃውንት ኤፍሬም መፍጠኒ እምነ ሶርያ ጎንደር ነው። ለሊቀ ሊቃውንት ኤፍሬም መፍጠኒ እምነ ሶርያ፣ እምነ ሶርያ ጎንደር፣ እምነ ሶርያ ጎንደር። ገብአ ወተመይጠ፣ ገብአ ወተመይጠ ሊቀ ሊቃውንት ክርስቶስ ኀበ ስብሐቲሁ ወክብሩ ንዴተ ኢየሩሳሌም ኀዲጎ እምድሩ። ንዴተ ኢየሩሳሌም ኀዲጎ እምድሩ። ፍቅረ ማርያም ቄርሎስ ምስለ ዲበ ኩሉ ወበኩሩ ተናገረ ይብሉ ለይደመሩ ጉቡኣነ በወንጌል ሀገሩ። ጉቡኣነ በወንጌል ሀገሩ። እግዚእነ ለነ ሊቀ ሊቃውንት፣ እግዚእነ ለነ ሊቀ ሊቃውንት፣ ሊቀ ሊቃውንት ክርስቶስ ምሉአ ሞገስ ወቅድስና። እግዚእነ ለነ ሊቀ ሊቃውንት፣ ሊቀ ሊቃውንት ክርስቶስ ምሉአ ሞገስ ወቅድስና። እግዚእነ ሊቀ ሊቃውንት ጴጥሮስ ሊቀ ሊቃውንት፣ ሊቀ ሊቃውንት ጴጥሮስ ሊቀ ሊቃውንት፣ ሊቀ ሊቃውንት ክርስቶስ ምሉአ ሞገስ ወቅድስና። ለሀገረ ጎንደር ሰማይ፣ ለሀገረ ጎንደር ሰማይ ዘኢተርእየ ሙስና ይገለብቦ፣ ይገለብቦ ለሰማይ ሀገረ ጎንደር በወንጌል ደመና። በል እስኪ። ለሰማይ ሀገረ ጎንደር በወንጌል፣ በወንጌል ደመና ወያወርድ ዝናማተ፣ ወያወርድ ዝናማተ ንባባተ ቅዱስ መጽሐፍ ለዘህልዋን በህልውና፣ ለዘህልዋን በህልውና ወለደቶሂ ለዘፈጠራ በአብዝኆ ብዙኅ ትሕትና ማርያም ቤተ ጉባኤ ድንግል በድንግልና። ወለደቶሂ ለዘፈጠራ በአብዝኆ ብዙኅ ትሕትና ማርያም ቤተ ጉባኤ ድንግል በድንግልና፣ ድንግል በድንግልና። ወሊቀ ሊቃውንት፣ ወሊቀ ሊቃውንት ጴጥሮስ፣ ወሊቀ ሊቃውንት ጴጥሮስ፣ ወሊቀ ሊቃውንት ክርስቶስ ማእምረ ኅቡእ ኅሊና መጽአ ወኀደረ ወተጸውረ በማኅፀና። መጽአ ወኀደረ ወተጸውረ በማኅፀና። ሊቀ ሊቃውንት ሰሎሞን ሊቀ ሊቃውንት፣ ሊቀ ሊቃውንት ሰሎሞን ሊቀ ሊቃውንት፣ ሊቀ ሊቃውንት ሰሎሞን ከመ ከመ ይቤ፣ ከመ ከመ ይቤ ሰሎሞን ሊቀ ሊቃውንት በመኃልዩ። ሊቀ ሊቃውንት ሰሎሞን ከመ ከመ ይቤ፣ ከመ ከመ ይቤ ሰሎሞን ሊቀ ሊቃውንት በመኃልዩ። በዘመነ መንክር ጻኡ ወተረአዩ ኀበ ሊቃውንት አውያኒሁ ጸገዩ ጽጌ ተክለ ቅኔ ወሮማን ፈረዩ። በል እስኪ። ተናገረ እግዚእነ ዘኅብረ ገጹ ዘኅብረ መልክዑ ብሩህ ወንዋየ ጥበብ ወንዋዩ። የደራሲውን ነው። ወንዋየ ጥበብ ወንዋዩ ወሰሎሞንሂ ወሊቀ ሊቃውንት ሰሎሞን ዘእክለ አእምሮ ሲሳዩ፣ ዘእክለ አእምሮ ሲሳዩ ሊቃውንት ሰራዊቲሁ ይገንዩ፣ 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 ይገንዩ እምንግሥናሁ ዐቢይ፣ እምንግሥናሁ ዐቢይ ወእምነ ብዙኅ ዕበዩ፣ ወእምነ ብዙኅ ዕበዩ ከመ ቅዱሳን ምእመናኒሁ ተቀነዩ፣ ተቀነዩ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ይደሉ እግዚኦ ስብሐት በጽዮን። ጎንደር አብርሂ ብርሃነ ኤስድሮስ ኤርሁ። ጎንደር አብርሂ ብርሃነ ኤስድሮስ ኤርሁ፤ ንጉሥኪ ሊቀ ሊቃውንት እስመ በጽሐ ናሁ። ንጉሥኪ ሊቀ ሊቃውንት እስመ በጽሐ ናሁ። ፍጻሜ ዓለምነ ለነ፣ ፍጻሜ ዓለምነ ለነ በጽሐኑ፣ ፍጻሜ ዓለምነ ለነ በጽሐኑ። በጽሐኑ ወተፈጸመ ገሃደ። ፍጻሜ ዓለምነ ለነ በጽሐኑ ወተፈጸመ ገሃደ። ድኅረ ተከብቶ ተከብተ አምጣነ ዕዝራ ተግህደ ነው። የተሰወረው ሲገለጥ የዓለምን ፍጻሜ ያጠይቃል። ፍጻሜ ዓለምነ ለነ በጽሐኑ ወተፈጸመ ገሃደ። ድኅረ ተከብቶ ተከብተ አምጣነ ዕዝራ ተግህደ። አምጣነ ዕዝራ ተግህደ። ለሊቀ ሊቃውንት ሰሎሞን፣ ለሊቀ ሊቃውንት ሰሎሞን ንጉሠ ቄርሎስ አሜ፣ ለሊቀ ሊቃውንት ሰሎሞን ንጉሠ ቄርሎስ አሜ ተሰምዐ በአጽናፈ ምድር ጥበቡ ትርጓሜ ነው። በአጽናፈ ምድር የሰሎሞን ጥበቡ ተሰምቶ ነበር። ለሊቀ ሊቃውንት ሰሎሞን ንጉሠ ቄርሎስ አሜ ተሰምዐ በአጽናፈ ምድር ጥበቡ ትርጓሜ፣ ጥበቡ ትርጓሜ። ሱቱኤል ጸሐፍ፣ ሊቀ ሊቃውንት ጸሐፍ መጽሐፋ ለኢትዮጵያ ሰላመ። ሊቀ ሊቃውንት ጸሐፍ መጽሐፋ ለኢትዮጵያ ሰላመ። አኮኑ መጽሐፍ ሰላማ ለኢትዮጵያ ተኀትመ ነው። መልሰው የኔታ ይጻፉት፤ ብሉያቱን ዕዝራ ሱቱኤል ጽፏል። ሱቱኤል ጸሐፍ መጽሐፋ ለኢትዮጵያ ሰላመ። አኮኑ ሰላም መጽሐፋ ለኢትዮጵያ ተኀትመ፣ ተቀብሯል መጽሐፏ ማለት ነው። ሊቀ ሊቃውንት ሊቅነ ለመንበረ መንግሥት እግዚአ፣ ሊቀ ሊቃውንት ሊቅነ ለመንበረ መንግሥት እግዚአ ሰማያት መጻሕፍተ ሙሴ በቃልከ ጸንዐ በለው። ሊቀ ሊቃውንት ሊቅነ ለመንበረ መንግሥት እግዚአ ሰማያት መጻሕፍተ ሙሴ በቃልከ ጸንዐ። ፍቅረ ማርያም ዮሐንስ ፍቁሩ ለሊቀ ሊቃውንት እግዚእ፣ ፍቅረ ማርያም ዮሐንስ ፍቁሩ ለሊቀ ሊቃውንት እግዚእ ነገረ ምጽአቱ ጸሐፈ በቃለ ብስራት ጥጡ። መምጣታቸውን ያበሰሩን እሳቸው ናቸው። ፍቅረ ማርያም ዮሐንስ ፍቁሩ ለሊቀ ሊቃውንት እግዚእ ነገረ ምጽአቱ ጸሐፈ በቃለ ብስራት ጥጡ። በኵሉ ይሴባሕ እግዚእነ ወበኵለሄ ይሄሉ። በኵሉ ይሴባሕ፣ ይሰገድ፣ ይትመለክ፣ ይትአኰት፣ ይትቄደስ፣ ይትዌደስ እግዚእነ ወበኵለሄ ይሄሉ። ወበኵለሄ ይሄሉ። በአርባዕቱ ማዕዘንት አምጣነ ምሉእ አካሉ በለው እስኪ። አራቱን መጻሕፍተ ትርጓሜ ነው። በኵሉ ይሰገድ እግዚእነ ወበውስተ ኵሉ ይሄሉ። በአርባዕቱ ማዕዘንት አምጣነ ምሉእ አካሉ። አምጣነ ምሉእ አካሉ። ይእዜ ትስዕሮ ለገብርከ በሰላም እግዚኦ በከመ አዘዝከ። ተነበየ እንዘ ይብል፣ ተነበየ እንዘ ይብል ፍቅረ ማርያም ሰሎሞን ለንግሥተ አዜብ ክብራ ዘጠየቀ ወአእመረ ፈለሰ ለኢትዮጵያ መንግሥትነ ዕዝራ። መንግሥት ወደ ኢትዮጵያ ሄደ ብሎ ተናግሯል ሰሎሞን፣ ንግሥተ አዜብ ወደ ኢትዮጵያ ስትመጣ ከሱ ደርሳ። ተነበየ እንዘ ይብል ሊቀ ሊቃውንት ፍቅረ ማርያም ሰሎሞን ለንግሥተ አዜብ ክብራ ድኅረ ዖቀ ወጠየቀ ፈለሰ ለኢትዮጵያ መንግሥትነ ዕዝራ። ከኢየሩሳሌም ወደዚህ ነው መንግሥቱ የመጣ የነበረ። እምኢትዮጵያ ቅድስት ሀገረ ኤርምያስ ዲዮስጶራ፣ ዲዮስጶራሁ ለናሆም ተመካሔ ቅስራ ፍቅረ ማርያም ሰሎሞን ተቀጻሌ ወንጌል ጌራ ዲዮስጶራሁ ለናሆም ተመካሔ ቅስራ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ሊቀ ሊቃውንት ናዳብ ሊቀ ሊቃውንት፣ ሊቀ ሊቃውንት ናዳብ ሊቀ ሊቃውንት ከመ ተናገረ ወልድ ፍቅረ ማርያም ለአርድእት ውስተ ጽርሐ ጽዮን፣ ጽዮን መንበረ መንግሥት አምጣነ ሀለዉ አሐተኔ። ሊቀ ሊቃውንት ናዳብ ሊቀ ሊቃውንት ከመ ተናገረ ወልድ ፍቅረ ማርያም ለአርድእት ውስተ ጽርሐ ጽዮን፣ ጽዮን መንበረ መንግሥት። ጥሩ ነው። አምጣነ ሀለዉ አሐተኔ ወረደ ከመ ዘእሳት ለ120። ደቀ መዛሙርቶች እንዳይቀሩ፣ 120 ነን ደቀ መዛሙርቶች። ጰራቅሊጦስም ያው ለ120 ቤተሰቡ። ወረደ ከመ ዘእሳት ለ120 ለፍቅረ ማርያም ማኅበራኒሁ ላዕለ ሐዋርያት በዛይት ወላዕለ ቅዱሳት አንስት ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ይዘንጋዕሰ ነገረ ታይቱ ከመ ተነግረ በታይት ንወድሳ ንወድሳ ለመንበረ መንግሥት እመ ሕይወት ለመንበረ መንግሥት እመ ሕይወት እንዘ ንብል ንሕነ ውሉደ ያሬድ ዐበይት ታቦተ ጳውሎስ፣ ታቦተ ጳውሎስ ዘወንጌል ወታቦተ ሙሴ እንተ ኦሪት። እስመ በውስቴታ ኀደረ ሊቀ ሊቃውንት ጽላት ታቦተ ጳውሎስ ዘወንጌል ወታቦተ ሙሴ እንተ ኦሪት። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ሊቀ ሊቃውንት ንጉሥ ያላበሳጨው ብስጩ፣ ሣህል ካህናት፣ ሊቀ ሊቃውንት ንጉሥ ያላበሳጨው ብስጩ ስንዴን ትርጓሜ ወንጌል ይጭናል ለውጩ። በለው እስኪ። ቃለ ሕይወት ያሰማልን። እንግዲህ ሁላችሁም ማድረግ እንደ ደስታችሁ አሁን ድረስ አብሮን ስለቆየ ለሰራዊት ጌታ ክብርና ምስጋና ይሁን። መምህራችንን አባታችን እንኳን በሰላም አመጣልን። የጉባኤ አምላክ ይጠብቅልን። ሁሉንም ጉባኤዎች እግዚአብሔር በቸርነቱ ይጎብኝልን። በእሳቸው ምክንያት እኛም እንጥፍጣፊው ደርሶን፣ ያው እሳቸው እዚህ መጥተው አቀባበል አድርገውላቸው ይህን ባያዩ ኑረው የኞቹም አይታዩም ነበረና ይሄ ጉባኤ የሁላችንንም እንዲያው በር ከፍቶልናልና እስከ ዕለተ ምጽአቱ ይጠብቅልን እላለሁ። እግዚአብሔር አምላክ እንግዲህ ሙሉ ደስታ ያድርግልን። እግዚአብሔር አምላክ ሀገራችን ኢትዮጵያን፣ ተዋሕዶ ሃይማኖታችን፣ ቤተክርስቲያናችን፣ ምእመናንና ይንሳን በሰላም ያሳድረን። አቡነ ዘበሰማያት። ኩኑ በተዋሕዶ ንጹሐነ ይረሴኒ ይረሴክሙ ድልዋነ ለመንግሥተ ሰማያት። እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ። ከማሁ በእንተ እግዝእትነ ማርያም ንበል። በአእምሮ በየአእምሮ ማእሰረ ኃጢአት እግዚአብሔር ይፍታ። እግዚአብሔር ይስጥልን።